अरे गोबर दा, ए मशाण बके बांदजे रे, गानो तो बाद में ही गवी जागा, नी तो काले सड़वा में क्या खुली गयो है, तो हेटे पड़ी जाऊंगा मूं, नी तो हड़का भांगी जागा मारा। अरे हाँ रे, मालम है, बकेज बांधूंगा। आवे मन बांधता, कोई कतरा साल वैया मन योस काम करता करता, तू मने मत हिकाड़। अरे, मूं हिकाड़ी नी रो हूँ, कही रो हूँ, कदी मान लो गलती ती वो कोई वई गयो है नी, तो पड़ी जागा तू हेटे, सुट्टी गयो है तो। चुप, काम करवा दे मन तू। मातो खाई रो फोकट यूं ही, हाँ यार ने। वाह, कर, कर, काम कर, काम कर। ओ प्रभु काकसा, ओ काकसा। हाँ, बोल, कई वयू? ते कई मन के भूली गया कई? मारे आड़ी देखी नी रहा यार, कई बोली नी रहा यार कई। अरे, मन ध्यान नी गयो रे। कशी बात कर रहा कायो काकसा, अतरो बड़ो आदमी नगे नी आगा के थाने यार? हाँ यार, मूं तो न्या नीचे उबो तो और। हाँ यार, अरे मूं कई, अरे मारे नगे नी आयो रे, मन हुद नी पड़ी, शपट नी बंदी। कई वयू कई, थोड़ा टेंशन में लागी रहा मैं। माला मेरा थन, तू तो वहां थो ने। अच्छा, वा टेंशन है के अबार भी थाने? अरे, वा ज राख्या टेंशन, जिप्या री न माणी वा। हाँ, वो मेटर हल्यो कोनी, मन मालूम है। ए, प्रभु काकसा, काले मन मालूम पड़ी, थाने 1 बीघा जमीन वेसी रहा थे। वेसी कई रहा रे, वेसी दी। वेसी मतलब के, वेसी के मतलब खाली अबार लीज पे दई दी है। ऊ 1 साल वाते दई दी है, तो वणी मन 25000 रुपया वीगो दीदो है। अबार के मूं राख्या दुकान खोलूंगा, तो वणा पैसा ती राख्या लाऊंगा, एक नंबर माल। ने अबार मूं जाई ज रूं बस राख्या लेवा ने, गाड़ी करी ली है मैं। वेसी दी किन मालूम ही नी पड़ी, हाल दर्शक देखी रहा नी, अणा ने मालूम नी पड़ री, बताड़ी कोनी मैं वीडियो। हाँ, मने हुणवा में आयो तू काले हवेरे मूं चोराए बैठो तो, तो जे जी। का वेसी यार? अरे वेसी कोनी रे, लीज पे दीदी। अरे हाँ, का दीदी यार लीज पे यार? दई दी, मारू खेत तू, मारी मर्जी, तू कूण है भाई केवा वारो? शांत, शांत यार प्रभु काकसा, फिर भी मूं जी पूछी रो। हाँ, तो मत पूछ। हाँ यार, न्यू ही फोगट मारो दिमाग पेला सटके तो, कोई गाड़ी ने दई रू मोटरसाइकिल ने। पगे पगे जाई रू, अबे जावरा ती लाई रू राख्या, पेला इंदौर ती लाई रू तो, पर अबे डायरेक्ट जावरा ती लाई रू हूँ मूँ माल। ने पैसा तो कोई मने वेसी दा है, वणिये नगद दई दा है। हाँ यार, गाड़ी कई कर सको, आ गाड़ी मार कने कोनी, नी मूँ दे देतो, मूँ साल तो देवड़ावन थाना राख्या, पर कई करो, वाह, सल जाओ पगे पगे, थे तो सल जाओगा, वो पीरियो नी रो थाना हत्ते। अरे, वो स्कूल गयो अबार, अन ते मैं कीधु तू स्कूल जा, दुकान खोलाऊंगा अन टाइम पे थारी 2-3 दिन की छुट्टियां रहेगा, अन कई मतलब नहीं है, स्कूल जा तू, मूँ एकलो जाई लेऊंगा। आई ती जाऊंगा पगे पगे, न वही ती तो वो टेम्पू आगा न, वणी में बईन आई जाऊंगा। हाँ, सही बात है, आई थी जाऊंगा थान तो। चल वा ठीक, मूँ जाऊँ हूँ नी। कई जाऊँ, राख्या एक नंबर लाजो, हाँ। कट मिस्टेक नी आणी चाहिए, मूँ राख्या थाने न्या ती ज लाऊंगा। अरे बिल्कुल, स्वागत है आपरो, आजो, आजो, न्याज, मान न्याज। पण जिप्यार में मत जाजो लेवान, हाँ। ए, कशी बात कर रहा है काकसा ते? मैं वेरवा जावांगा के, वो वंदन भी लड़ाई करूँ तू आने? हैं? मैं थाना हत्या में सब। अरे हाँ, सब मार हत्ते आकु गाम, वो तो न्यू ही फोगट, वो पागल वणरो जिप्यो। जी कई नी तो पागल वणरो खाली। वाह, चल अब मूँ जाऊँ राख्या लेवा ने। ए, जाई रा नी। नी के थार के काम थू कई? काम तो कई नी, मशाण बंदई देता। मन लागी रू गोबर, आज तू फुल मजाक रे मूड में है। मार ती के मशाण बंदी री कई, मूं कतरो बूढ़ो, मार ती एक पगती नी सड़ा मशाण रू। सही बात है, वा ते जाओ राख्या लेन आओ, जड़ दुकान खोला, बस काले परसों दन दुकान खोली लीजो और कई। हाव, खोल लांगा दुकान। हाँ? का पहली बात तो दुकान क्या खोल रहे थे? मन तो मालूम ही कोनी क्या खोल रहे थे। मु दुकान यो शांतिलाल रो खाली पड़ी न वास खोल रो मु। अच्छा, वहाँ खोल रहा, नु जीपियो वहाँ खोल रो वेरे घर आंगने। हाँ, वो तो मेरे घर आंगने खोल रो है ने, कई सालेगा थोड़ी के मेरी दुकान, मारी सालेगा। हाँ, हाँ, थानी सालेगा, टेंशन मत लो, दर्शक ने भी कहता जाओ कई। ओके। ओके नी, ओके। ओके। हगरा दर्शक ने मारो राम राम। वीडियो लाइक ने चैनल ने सब्सक्राइब करीजो। और अणी वीडियो रा आगे पार्ट आगा, वी भी देखजो। ने सब्सक्राइब भी करीजो। नीरू देसी फन।